Къенин чи мярекатдин иштиракчияр! Къе Кьасумхуьруьн райондин центральный библиотекада нубатдин вири дуьньядин дидейрин чӀалаз талукьарнавай сувар кьиле физва. Зи багъри чӀал аманат я бубайрин. Дидед чӀал гьикьван ибара ятӀа тамаш. На лугьуди, вуна зегьем юкъуз къайи булахдин циз хупӀ ийизва. На лугьуди, вуна дидедин руьгьдин жумартвал, рикӀин чимивал гьисс ийизва. «Зи чӀал рагъ я, ам садрани хкахьдач, зи миллетни гьич къуватдай аватдач. Чи дережа мадни виниз акъатда, сад хьайитӀа чӀал паталди лезгияр», — лагьана Мегьамед Ибрагьимова. ЧӀал хуьн важиблу тирдакай чун тӀимил рахазвач. И месэла гила государстводин дережадани къарагъарун дуьшуьш кар туш. ЧӀал квахьда, миллет квахьда. Дуьньядал квахьнавай ва я гьа цӀарцӀив саки агакьнавай чӀалар гзаф хьанва. Гьавиляй 1999 лагьай йисан ноябрдин вацра ЮНЕСКО-дин къарардалди 2000 йисалай гьар йисан 21 лагьай февраль дуьньядин халкьарин дидед чӀаларин югъ къейд авун тестикьарна. И югъ ЮНЕСКО-ди чӀаларин ва культурайрин жуьреба-жуьревал хуьниз къуват гунин мурадалди тайинарнавайди я. Ваз гьикьван гзаф чӀалар чизватӀа, гьакьван сеферда вун инсанни я. И келимайрин керчеквал шак гъун четин я. Гьа са вахтунда гьар са касдихъ ада сифте яз сивяй гафар акъудай чӀал ава, гьамни хайи чӀал, багъри дидед чӀал. Заз дидеди лайлаяр авур чӀал я лезги чӀал. Зи кьепӀинихъ хиялар авур чӀал я лезги чӀал. И гафариз кьетӀен мана-метлеб ава. Гьар са чӀалахъ вичин кьетӀенвал, халкьдин адетар, къилихар, ацукьун-къарагъун къалурдай махсус тегьер ава. Четин декьикьайра инсандин рикӀел виридалайни вилик хайи диде ва буба хкведа. Абур тӀебиатди вичи багьа авунвайди я. Бес кьепӀинин кьилихъ дидед ягъай лайлаяр рикӀелай ракъурдай кас жедани? Дидед чӀал чаз аял чӀавалай дидейри, бубайри чирзава. ЧӀал яшайишдин ацукьун-къарагъунин, руьгьдин ирс хуьнин ва вилик тухунин карда виридалайни къуватлу яракь я. Дидед чӀал, вун зи намус, зи къуват я. Намус хуьдай жуьреда вун хуьн чакай гьар садан буржи ва везифа я. Гьардаз вичин чӀал багьа я, гьардаз вичин хайи диде багьа тирвал. Лезги чӀал хьаначиртӀа, чахъ Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Кьуьчхуьр Саид, Алибек Фатахов, Абдулбари Магьмудов хьтин чӀалан устадар жедачир. Ахьтин векилри дидед чӀалак еке къуват кутазва, ам гуьрчегарзава ва девлетлу ийизва. Жуван дидед чӀалал рахун, гъвечӀи чӀавалай хайи чӀал чирун чи гьар садан, гьар са диде-бубадин пак тир буржи я. КӀелиз-кхьиз лезги чӀалал чи балайри сифте мектебдиз кам вегьей, къачур йикъалай башламишзава. Гьелбетда, и кӀвалахда чи гъвечӀи классра тарсар гузвай муаллимрин хивени еке жавабдарвал гьатзава. Газетрини ва журналри еке пай кутазва лезги чӀал гегьеншарун патал. Абуру чпин чинра чи меденият, чи литература, чи ахлакь хуьнин, чи руьгьдин девлетар артух авунин кардал зурба пай кутазва. За куь фикирдиз чи библиотекадиз лезги чӀалал хквезвай газетарни журналар гъизва. Газетрикай «Лезги газет», чи райондин газет «Куьредин хабарар», «Самур» журнал, «Кард», «Дишегьли», «Дагъустандин дишегьли», чи чкадин культурный центрдин журнал «Куьредин ярар» хквезва. Квез аквазвайвал, лезги чӀалал акъатзавай газетарни журналар кӀелзавайбур арада раиж ийизва. Ва гьакӀни лезги чӀалан классикар тир Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Хуьруьг Тагьиран ва маса шаиррин ктабар куь фикирдиз гъизва. ЦӀийиз хтанвай ктабрикай: школайрин патал урус чӀаланни лезги чӀалан словарь, Шагьабудин Шабатован «Дуьньядиз це экуьвал», Расим Гьажи «Хкягъай эсерар» ва шаир Зумрият Жабраиловадин «Женнет багъ» лугьудай ктабни акъатнава. Чи райондин шаирри ва писателри чпин цӀийи ктабар райондин библиотекадиз бахшзава. Гьуьрметлу читателар, ша буюр чи библиотекадиз, чна квез лазим тир ктабарни жагъурда ва чун куь къуллугъда акъвазда. Къенин чи суварик атанва чи лезги чӀал давамарзавай библиотекадин активный читателар. Чна са Кьасумхуьруьн школадин аялар рекье кьиле тухузвайди туш, чна лазим ктабар ЦӀийи хуьруьн школадин аялриз, Алидхуьруьн, Къазмайрин, чаз СтӀалрилай къвезвай читателар авайди. Ингье Амрахова Аминани чи активный читатель я. А Мейланова Камила Кьасумхуьруьн сад лагьай школадин ученица я. Амрахова Камила ЦӀийи хуьряй атанвай чи активный читатель. Буюр, квез абуру шиирар кӀелда. Саидат Керимова. ЧкӀанва чӀал. ЧкӀанва чӀал, зи лезги чӀал, кузвач адахъ къе жуванбур, чи чӀал лугьуз хайибуру, мус хкида адал абур? Авазрихъ яб це чӀалан, шуршурзавай вацӀ я кьулан, адан патав цуьквер таб я, валлагь, вири эквер таб я. Квадарна бахт гъиле авай, цӀийид кӀандай цаваривай, бахтлу тушни чилинвияр, чи чӀал хьтин тавар авай. Булах я ам алахьзавай, макьам я ам авахьзавай, ам зи ацӀай виртӀер куьнуь, чӀал авани икьван къени? Ам зи иман, ам зи пӀир я, ам зи суьгьуьр, ам зи сир я, ам сабур я лезги чилин, ам абур я лезгивилин. Ша алахъна кӀватӀ хъийин чӀал, гьич тахьайтӀа чукӀур тийин, жуван гъилив жуван рикӀе чна хенжел акӀур тийин. Уьмуьр патал женгина авай рикӀер къени я, дидедин чӀал кьепӀина, ам лайлайдин мани я. Диде-буба, амле-мирес гафар тушни, ажеб сирес ачухзавай сир. Къизилгуьллер чиг алай, ам билбилрин макан я, дидедин чӀал рикӀ алай, ви гьар са гаф чаз кӀан я. Инал за квез лагьайвал, чи читателрик Сийидрин юкьван школада къвез ктабар къачузвай аяларни ква. Къенин чи мярекатдални Сулейманова Жанна ва Шихкеримова Севилья атанва. Буюр, яб акал, балаяр. Лезги чӀал. Заз кӀанда зи лезги чӀал, заз сифтедай ван хьайи, тикрар ийиз гьар са гаф, зи дидеди заз гайи. Вирида ая гьуьрмет, жуван чӀалаз це къимет. Ам я чи чӀехи девлет, чир хьана кӀанда гьелбет. Кьилиз акъуд буржияр, рахух дидед чӀалал куь. Шад хьурай чи дидеяр, ислягь хьуй чи лезгияр. Рахаз дидед чӀалал чи веледризни чир хьурай. Гуьзел лезги чӀалаз чи тарихдани пай хьурай. Билбил я чи лезги чӀал, куьлуь хуьрера къекъвезвай, гаф-гафунихъ галкӀуриз мурадрикай рахазвай. Лезги чӀал. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я. Шумуд булах къвез ви вацӀук какахьда, хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я. ЧӀал булах я, куркурдивди авахьдай, виш асиррин ядигар яз атай чӀал. Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал. Туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин, ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я вав гвай гьар са гафунин, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив. Ваз тай авач сифте манидал лугьуниз, вун зи халкьдин ах, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан, чӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Лезги къилих. И дуьньядал алай вири халкьарин арада сад, арандинни дагъларин, ава зи халкь вичел лезги тӀвар алай, мецелай вич къведай винел зар алаз. Лезги ажуз жедай туш са чӀавузни, тукӀуртӀани, кӀантӀа вегь цӀуз, вацӀузни. КьетӀен лепе алаз вичин ивидал, дуьньядилай кьегьал хьиз ам хъфида. ГьакӀ нубатсуз экечӀдач ам гьуьжетдик, ийиз къуншид кефи хадай жуьрэтни. Руьгь са Шалбуз дагъ хьиз вичин кьакьан яз, ялтах, алчах, мидя адаз такӀан я. Урусрин чӀехи шаир Шолохова лагьайвал, халкьдин виридалайни чӀехи девлет адан чӀал я. Этносрин ва чӀаларин жигьетдай Дагъустан Республикади маса регионрив гекъигайла, кьетӀен чка кьазва. Жуьреба-жуьре чеб чпиз мукьва чӀалари, яшайишдин кьетӀенвилери ам дуьньядин майданрани виниз дережада фикир желбзавай республика я. Чун зурба уьлкведа яшамиш жезва. Дидед чӀалар чун вири халкьар сад-садав агудзавай дуствилин муькъвер я. ЧӀалан гьакъиндай чи регьберди, шаирри, писателри, журналистри еке кӀвалах тухузва. Лезги чӀал машгьур авун, ам вилик фин патал чун чи чӀалав къадирлувилелди эгечӀна кӀанда. Инал чаз аквазвайвал, иллаки жегьилри, акьалтзавай несилри маса чӀаларай гафар гьикӀ ислемишзаватӀа, чӀалан мана-метлеб гьикӀ чӀурзаватӀа, иллаки лезги чӀалал рахадайла, са пай гафар лезгидал, муькуь пай урусдал рахада. Лазимвал авачиз, маса чӀалай гафар ислемишунихъ галаз вири халкьарин тарихда женг чӀугун чӀехи кар яз гьисабзавай. Месела, француз чӀалал рахадайла, инглис гафар ислемишайла, ам пулуналди жерме ийида. Польшадин семьда рахадайла, маса чӀалан са гаф ислемишайтӀани, пулуналди жерме ийидай. Эгер чи халкьдин са бязи къатарин векилри сад-садав рахадайла, маса чӀалан гафар гьикӀ ва гьикьван ислемишзаватӀа, къерехдилай садаз ван хьайитӀа, адан вилер мягьтелвилелди дуьздал акъатда. И кар Байрам Салимова хъсандиз вичин шиирда эпиграмма яз къалурнава: Зун публично оскорбитьна сада. Свадьбада любимый дочь тухузвай. Ада народ собрать хьанвай чкада родной язык не знаю я лугьузвай. Лугьузвай хьи, родной чӀал чир тавуртӀа, урус чӀални невозможно усвоить. Бес кто я, кьве чӀаланни гъавурда авай, ийиз кьве языкни удвоить. Лезги чӀалан газеты не читаю. Ну и что, это не есть чӀуру кар. Ложь не люблю, правдой я питаюсь, я лезгинка, куьн я вири урусар. 21 лагьай февраль, дидед чӀалан югъ. Кьиле тухудай гана чаз буйругъ. Ша, буюр, кӀела, ачух я майдан, ктабар гуьзел дидедин чӀалан. Авунвай чи чӀал дуьньядиз машгьур, чи Сулейманан суруз къурай нур. Мелик, Мусаид, Эмини Тагьир, нурлу гъетер я, гьич туьхуьн тийир. Гана абуру чи чӀалаз къуват, авайди чирна лезгийри гьайбат. Чирна абуру чаз чӀалар кхьиз, къекъвезва чи чӀал дуьньяда михьиз. Виридалай я девлетлу чи чӀал, илимдин рекье ягъиз кӀамач ял. Жегьил жаванри къачузва камар, лацу чарарал хразва гамар. Лезги чӀала диб авуна мягькем, къугъвана гъиле гьар садан къелем. ЧӀехи бубайри къалурай рекьер, тухузва вилик ачух яз рикӀер. Ибрагьим, Байрам, Алирза, Къурбан, устад хьана чи лезги чӀалан, Жалил, Ханбиче, Арбен, Зулфикъар, Абдусулейман, кьаз жеда куь тӀвар. КӀанзава заз завай виридан тӀварар, эгер хьайитӀа бес жезва чарар. Сагърай лезгияр, рикӀ алай чӀалал, хквезвай сад гьамиша хурал. Бине хьайи вири лезги нугъатрин, рахай халкьар Шеки, Къуба, Куьредин, вичихъ галай шагь дувулар бинедин, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей, гьар са рикӀи экуьнавай цӀай квей, зун лезги я лагьайла душман хвей, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Гьар гафунин мана-метлеб, диб авай, гатфарин цӀи элхен-гелхен хиб авай, вичин чка, гьам дережа диб авай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Шарвилини Гьажи Давуд сад авур, Ватан хуьрла гьар садакай къад авур, хъуьтӀуьн цӀигни вич рахайла гад авур, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Къадим Алпан вичин тарих бине тир, чи пак Шалбуз кьакьанвилиз еке тир, Самур вацӀни вичин дамар дере тир, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Халкьдин хайи чӀал, адан къурулуш ахтармишдай алимарни хьун бахт я. 19 асирдилай башламишна чеб лезгияр тушир Услара, Дирр, Марр, Генко, Жирков, Дешериева ва масабуру лезги чӀалакай самбар ахтармишунар авуна, ктабар кхьена. Чахъ чи чӀалай алимар, лезгияр ава. Ибур Гьажибеков, Гьажиев, Талибов, Гьайдаров, Мейланова, Гуьлмегьамедов, Гъаниева ва цӀудралди масабур ава. ИкӀ чи чӀалаз икрам авурбурукай, ам виликди тухун патал зегьметар чӀугурбурукай сад машгьур лингвист ва общественный деятель, профессор, РСФСР-дин ва ДССР-дин илимрин лайихлу деятель Унейзат Азимовна Мейланова я. Урусрин шаир Тукая кхьизва: зи хайи чӀал, гуьрчег чӀал, диде-бубадин чӀал, дуьньядин винел зун еке дережайрив агакьрай чӀал. И гафарихъ еке мана-метлеб ава. Лезги чӀалан гегьеншвал, гуьрчегвал, аламатар, адан девлет, къуват, дамах, намус чаз лезги чӀалан мисалрайни мискӀалрай, милли адетрай, лезги фольклордай, кьуьлерай, алукӀунай, хтӀунай аквазва. Халкьдин мисалри, мискӀалри, чи чӀалан устадри камаллувилелди рахазвайдан чӀал гуьрчегарзава. Адан фикирдиз тайинвал, гьахълувал гузва. Инсанри абур чпин гьар йикъан рахунра ишлемишзава. Мисалар квачир чӀал дагъвийри кьел квачир хуьрекдив гекъигзава. И жигьетдай мисалрихъ иллаки зурба метлеб ава. Абур инсандиз ахлакьдин, гуьзелвилин, зегьметдин тербия гузва, адан зигьин ва чирвилер артухарзава, чӀал гуьрчегариз куьмекзава. Хайи чӀалакай ягьанатдай кас иеси кьадай кицӀиз ухшар я. Хайи чӀалан тӀям масад я, хайи чӀалан къадир чир хьухь. ЧӀал акьулдин булах, акьул чӀалан дамах я. ЧӀал чидайди арифдар я, чӀал халкьдин девлет я. Гзаф чӀалар чидайдавай векьер-кьаларихъ галазни рахаз жеда. Диде чӀал тийижир инсан чӀехи бахтуникай магьрум кас я. Диде чӀалаз къайгъударсузвилел эгечӀдай кас вагьши я. Чна чӀал хуьда, чӀала чун, чӀал миллетдин дамах я. Хуьряй шегьердиз фейила, рикӀелай алатда вири. Хизанда куьн рахадайла, рикӀел хуьх лезги чӀал милли. Гьикьван яргъа хьайитӀани ватандикай хайи жуван, квез зегьметар хьайитӀани, геле аваз хьухь чӀалан. Сад лагьай гаф балад лугьур, лезги чӀалал диде я. ЧӀал хуьзвай чи балайриз Аллагьди сагъ чан, бахт гурай. Са вирида чӀалан дерди, амма авуна ам дири хъийин. Гьар са касди, гьар са хизанда хайи чӀалан къанжах хуьн. Чи дидед чӀал тушни мегер эбеди, лайлай ягъиз чирначни чаз дидеди? 100 йисалай гьи чӀал жеда Куьреда, чӀал квахьайла гъейри чӀал Куьреда? Гьажи Давудаз гайиди къуват, Ярагъ Мегьамеда лагьайди аятар, Гьасан эфендидин михьи ниятар, лезги чӀала ава гьабурун къаматар. Кьуьчхуьр Саид, Эмин адал рахана, Сулейманан съезддал чӀал лагьана. Хуьруьг Тагьир рахаз хьана датӀана, Ражидинан дуьм-дуьз дибар кьатӀана. Къуллугъчияр, шегьерэгьли пара я, мама гела школадиз пара я. ИкӀ хьайитӀа бес чиз никай чара я? ЧӀал амачир миллет вара-зара я. Ам чи намус, виждан, иман, абур я. Ширин, назик чи халкьдиз хас сабур я. Чирин-чирин, ягъалмиш чун жемир гьич. ЧӀал квахьай халкь квахьда вич. Лезги чӀала, лезги чӀалал тухун чна межлис, мел, кӀвале рахан лезги чӀалал ширин мецел. Гьар лезгидал чӀал чир хьухь, вуч дамах я. ЧӀал течир кас яд амачир булах я. Дад ширин я лезги чӀалан, чир тавуна ам гьикӀ цан? Яратмишдай рехъ я ам чи, экни, чимни, рагъ я ам чи. Чи лезги чӀал я чаз масан, чийижир тахьуй инсан. Михьивиле я ам лейсан, гьакьван дадлу я лезги чӀал. ВиртӀедилай дад галай чӀал, вун мецел хьуй къе гьар са тӀал. Веси язва Сулейманан, михьи хуьн чи лезги чӀал. Дад ширин я лезги чӀалан, чир тавуна ам гьикӀ цан? Яратмишдай рехъ я ам чи, экни, чимни, рагъ я ам чи. Рахун тийиз чун лезгидал, хъвер ийида чал виридал. Союз тӀвар жедан гъвечӀидал, бес икӀ жедан, я лезгияр? Дерин тарих авай миллет, ша агъуз тийиз чи къимет. Чак кутазва нукьсан сифет, икӀ дуьз къведан, я лезгияр? Мама, кӀвале аван хлеб? Гуз тамир ви бубадиз себ, верёвкадиз хъулгъуз мачеб, чӀал амукьдан, я лезгияр? Пивной барат туш чун патал, мирес, варис кӀватӀ жен санал, мел хьайила садан къавал, вири кӀватӀ жен, ша, лезгияр. Эгер чна гиламаз яб тагайтӀа чӀалариз, кесиб хьунал къведа чун жуван чӀалахъ вил галаз. ЧӀал михьи я нефес хьиз, герек са ваз жигериз. ЧӀал пӀузарар, чи мез я, рахазвай чеб иердиз, чуьнгуьрдал алай симери ванерзава гьар жуьре. ЭрчӀи гъилин тупӀари, чӀал чира заз, чан диде. Зи лезги чӀал Куьредин, чӀаларин вун шагь я, шагь. Лезгинкадал кьуьлерин, лугьурвал чаз маншалла. Гьар няметдиз вичин дигай вахт ава, вун чӀур тежер даим дигмиш нямет я. Чи рикӀера ваз Аллагьдин тахт ава, ви лайлайдик хайидаз хуб бахт ава, вун чухвардик куьтягь тежер девлет я. Будалаяр элкъуьрзавай хизандиз, хизанрикай са миллетдин тӀалзавай, хадайла вун кьисмет жезва инсандиз. Битмиш жезва, дигмиш жезва масандиз, къуват авач къакъудаз зи чӀал завай. Гуьзелбурун арада вуч тек я вун, гьар гаф зар я, мана гегьенш, деринди. Уьмуьр гузвай дидедин пак нек я вун, эзинди ирс, зи яв, зи мез, экв я вун, мани хьиз хуш зи лезги чӀал ширинди. Вун мецелла, зун уьзягъдиз къекъвезва, дуствилинди хъвер, тур, къалхан я женгина. Лезги чӀалал рахазва зун, хъуьрезва, зи мецелай задин цӀарар элкъвезва, гаф кӀанибур гьатзава зи гуьгъуьна. Вахт йигиндиз физва вилик. Гьар цӀийи несилдал и дуьнья алатай несилрилай амай савкьват я. Ам чна мадни гуьрчегарна, хъсанарна, чалай кьулухъ къведай несилриз тун чи буржи я. Чи лезги чӀалахъ еке гележег авайди чун агъунва. Чи чӀал, адан девлет хуьз чун гьазур я. Лезгияр агъзур йисарин тарих авай миллет я. И тарихда адал гзаф четинвилер ацалтна, чи багъри накьварилай гзаф чапхунчияр фена, амма гьикьван дарвилер дуьшуьш хьанатӀани, чи халкьди багъри ерийрихъ галаз сад хьиз чӀални хвена. 2014 лагьай йисан 2 лагьай декабрдиз Махачкъалада илимдин практикадин конференция кьиле фена. Ам Дагъустан халкьарин дидед чӀалар хуьниз ва вилик тухуниз талукьарнавайди тир. Конференциядин иштиракчийри эхирдай са шумуд пункт квай къарар кьабулна. Инал къейдна, Дагъустандин вири чӀалар Яру ктабда гьатнава. Яни абур терг хьунин къурхулувални ква. И кардиз рехъ гана виже къведач. Хъсан кар я, ада гьар са халкь, гьар са кас вичин чӀалан къайгъуда хьун пак буржи тирди рикӀел хкизва. ЧӀал амачирла, халкьни амукьдач. Гьар йисуз чи райондани лезги чӀалан диб хуьниз талукьарнавай тежрибалу конференцияр кьиле тухузва. Кьиле райондин кьил, регьбер, илимдар ва лезги чӀалан халис устад Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович аваз. Гьа икӀ, несилрилай несилралди багьа ядигар хьиз акьалтзавай чи багъри чӀалав хайи дидедив хьиз къайгъударвилелди эгечӀун чи гьар са лезгидин, чи намусдин кьилин буржийрикай сад яз гьиссна кӀанда. Инал за лагьайвал, чна чӀал хуьда, чӀала чун, чӀал миллетдин дамах я. Гьа инал чи къенин лезги чӀалаз талукьарнавай суварин мярекат акьалтӀарнава.